Tapwe ni, tapwe ni kictapitc notc e isparik. Kir ka ici weckatc ka pe isparik. Ici kotak ni, ni kit iten ni ka pe ici witamakoian kekwan ni. E ici oskinikicician ta, oskinikian ta. Notcimik kekwan ni kitci witamakoian. Kitci kiskeritaman kekocic tan e ici pipok. Tan ke icinakok, e pipok, e pe ici pipok, nasi miroskamik. Kena nahe ni ki kiskinohomakon, ni ki wapatarikon. Weckatc ni ta wec, tosapot ta toponis nakon. Ni ki wapaten ta, toipa kitom ickotek kictan kice mirwacin. Kinawe kekocic kictan mirwacin ta. Kere ke takok awesisak ta, ninto toini nintokosinik ta. Ka ki mirotakosiwan ke totik ta. Netok nosta ka ki ici ke ta, notcimik ta, tekaci ma kekocic notcimik ta. Manatcihetaw mos ki ketotc. Peikon kaie mosowok, manatcihetaw, e ketotc. Peikon ta kaie ta, isparik ta, wapoc. Mata potc wapamataw. Ta tako wapamataw, tca ni ta mirwacin ta sipo niko ta. Notc mane, notc wapata mane ki totako wapoc. Arotc tiko wapamataw ta. Ekota ni kotc e ici kiskeritaman ni. Tapita sa ni ta e isparik. Pitc ka itaman kekocic e isparik. Ni wapaten ni ki tca kaie. Ekota ni ka ici kiskeritaman sa ni ta. Ekota ka itaman kekocic kotak. Mamowi iriniw ni kit iten. Aci na ki ponok. Ickotew no ponok mina tiko sa ikam potine ki ici kaie. E anta tatw ikin ta. Ta ni pitoc tawew ni isparik. Icinakon. Ta ickotek ni ta wotos kat rorsen ror. Ickwa ta ni mata kackatin. Mocak ta ni ki ntowi masi otci ta kiskerimaw miskomi. Ni tca ta manasin otci ta kiskerimaw. Ekota ni ka santa wokmikin. Tecikone tetok sina, tecikon ici toino miskomi aka e mirosit. Mia ni ta kirika kon, e ki sota kotcit ni ta. Mata tonton miskomi. Ni mocak ta ni, ta ni ki hani ho wasek mane taw miskomi. Sota ki, sota ka ici mane mirosiw miskomi. Ekota ni ka ni ta ickon ta, ta ickon ni ta. Ni kotci poko ne hon te po te stopus, stopus, ci ti tce hon te. E tata ni ke ici na otci tiko ta wani ta kictan mirwacin tiko mia kicti ta ka ni hon. Ekota na ka mockotcit. E tata tci mockotci otamik kaie ta. Ki tca mockotci me, mina ta kaie patikwe san. Kaie pat ni ki tapo, aci korwe pakiciw. Atamik ta ki ne tikiso. Atamik ta e otci tikiso. Ma totci mirwacin ta. Ma kiano tci wapaten ta kitci wastepotik ta ka icinakok. Ma notci wapaten ta. Ekota ni mocak e tomok kin ta. Arotc ni ta koin tcari mowaw. Aka e ici sanokina notcimik itoke. Aka e ici mata kackatinik ni. Ekota ni aka tarson ta ni meckoti piporinik. Kaskina kekocic. Acar tci wapatenano. Kipe. Ke ki tomok ni tonte koka paitcik. Manotc kir atciwoki ciki nioki. Atci pi iro atc soki tciki. Ekota ni tcotan ta ta tciki skoni ma tawe ka tetakon isoksi. Tawe ta notc ta na mane takon isoksi. Moro otci motie mopi rotawe. Mirwatata e ici wisi sonotc. Askota nako omikta on ici wisi sikon. Pampataria kan atamik nipik. Tekaci nama anaman. Owe otapirocik. Meskana kontema ta ni roni. Tekaci nama notaman. Noko sikoni. Acar tamitc ne rik kiskeritakon ni. Aka sa oma tiki eropitisa. Otakocik tot teka pet toko ciwitek netema. Actinik ta ka ki waskianak. Arona maran mirwe tesapi topimisina. Tena kian ici iriniwa. Opitecima. Ekota ta kotc e iriniw sana. Tamitc ta ni pe ci nehirowisi. Tan e tci isparik. Kitapa tcino weckatc tceri ni ta ta wina kaie isparino, ni weckatc tane ta. Ni ta ne tcon icina ota ota iok tenano. Nato ka na. Kero e kiskeritak kaie kata wi kekocic wapatak kaie notc kerati. Tan ke ici tapwe pe itocia, tan ke isparik. E sakitaian e natotaman atisokana, tipatcimowina.